Tanba funu Timor-oan fahe malu, balun halai ba Indonézia no to'o ohin loron seidauk fila mai Timor, maske tama ona ba tinan 20 resin. Tanba ne'e, ekipa ne'ebé lidera husi igreja no autoridade lokál husi Postu Administrativu Lacluta, Munisípiu Viqueque, hakarak halo rekonsiliasaun ho Timor-oan sira iha Indonézia. Tuir Administradór Postu Administrativu Lacluta, Munisípiu Viqueque, José Andrade dos Santos, ba jornalista iha Palásiu Prezidente Bairru Pité, Kinta ne'e dehan, ekipa marka prezensa iha Palásiu hodi hato'o sira-nia programa kona-ba rekonsiliasaun. Ohin mai marka prezensa ne'e ho ha'u-nia ekipa, hodi hasoru amu Prezidente. Hato'o ami-nia liafuan ho objetivu oin tolu de'it. Primeiru objetivu kona-ba atu halo rekonsiliasaun ho tipu parte relijioza, parte kulturál, ho parte dezenvolvimentu komunitáriu. Kona-ba kulturál, presiza katak durante 24 anos de luta como halo ita fahe malu, ne'ebé ami presiza tuir kulturalmente Lacluta nian, ami presiza atu halo rekonsiliasaun de fraternizasaun entre ita iha Timor-Leste, espesiál ba Postu Lacluta nian, ho família sira ne'ebé agora hela iha parte Indonézia nian. Atu nune'e, iha kulturalmente ami bele simu malu, ho laran, ho domin, ho pás. Tanba durante 20 anos de luta, ita sei hasoru malu. Ne'e ba kulturál. I parte relijioza, ami presiza halo rekonsiliasaun ho sira, tanba ami kada tinan, iha Lacluta ne'e fiar ba ami-nia padroeiru, parókia ne'e Santo António. Koronél Santo António, ne'ebé ami presiza atu hamutuk ho sira, hodi halo ami-nia serimónia relijioza kada tinan ne'e, ho sira-nia prezensa mós iha Lacluta nia laran. Ne'ebé ami nu'udar maun-alin, bele iha nafatin fraternizasaun ba malu, hodi nune'e ami-nia serimónia relijioza iha dia 13 de junho de 2023 ne'e ami hotu hamutuk bele selebra. Administradór ne'e hateten kona-ba kulturál presiza halo tuir kultura Lacluta nian, no kultura rekonsiliasaun, fraternizasaun iha Timor-Leste. Iha fatin hanesan, Pároku Parókia Santo António Laclubar, Padre Abel Soares Alves mós dehan, ekipa mai hasoru Prezidente hodi hato'o sira-nia programa, hakarak rekonsiliasaun ho família ne'ebé iha Indonézia. Husi Parókia Santo António Lacluta nian, mai hodi aprezenta ami-nia programa, parókia ninian, durante tinan ida ne'e mai hahú ona iha tinan kotuk, i atu finaliza iha 2023 nian ne'e, mai aprezenta ba Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika. I programa kona-ba rekonsiliasaun ninian. Ami hahú ona tinan kotuk i mai to'o tinan ida ne'e. I hosi Sua Exelénsia Prezidente, apoiu ba atividade ne'e, hein atu programa bele implementa ho di'ak i kontinuasaun. Emerenciana Pinto, STL News.